S'affuler, c'est s'entourer la tête d'une coiffe. Se coiffer n'avait pas le sens actuel de se peigner, mais bien de se couvrir la tête d'une coiffe. La coiffe, c'est le tissu ou le chapeau que les femmes mettent sur leurs cheveux. Oh, alle est ben longue à s'affuler ch' matin. Oh. Bah, alle est ben longue à s'affuler, elle, ch' matin. L'affulure ou l'affublure était au Moyen Âge la coiffure portée dans les cheveux et souvent maintenue par des agrafes. C'est là d'où vient le mot actuel affubler. À Boulogne, l'affulette était le voile noir dont les femmes se couvraient la tête quand elles étaient en deuil. Affuler vient de la fusion de deux mots, infula et fibula. L'infula était dans l'Antiquité romaine le bandeau qui entourait le front des prêtres et des vestales. Plus récemment, l'infule correspondait à la mitre des évêques. La fibula était une agrafe, une épingle antique qui servait à accrocher les vêtements de corps ou faire tenir une coiffe. Alle est ben longue à s'affuler. Mais quo qu'alle fait, là ? Alle est ben longue à s'affuler ch' matin, quo qu'alle fait donc ? Se rafuler, c'est se coiffer à nouveau, se recoiffer, se couvrir la tête avec une étoffe ou une capuche. Les caveux d'une femme peuvent être ben ou mal rafulés, bien ou mal coiffés d'une étoffe. Et c'est vrai que moi, on entend plus facilement rafuler. Hein, alle est in route à se rafuler, hein, plutôt que d'affuler. Et se rafuler, au départ, c'est mettre sa coiffe. Hein, on disait : guette celle-là, alle est ben rafulée. Hein, parce que sa coiffe, elle est bien mise. Celle qui est ben rafulée porte une belle coiffe ou est bien coiffée. Alle est ben rafulée, chelle femme-là, ouais. Bon, ben, alle est ben rafulée, chelle femme-là. De quelqu'un qui n'arrête pas de se mettre en avant, on dit : Il est cor in train de se rafuler avec eune couronne de laurier, li. Oh. Il n'arrête pas de se lancer des fleurs. Il est cor in train de se rafuler avec eune couronne de laurier, li. Un baudet qui se rafule tout seul est toujours ben rafulé, hein. Si le soleil d'une matelote boulonnaise n'est pas bien droite et bien mise, elle se fera tout de suite critiquer. Oh, alle est mal rafulée, chelle-là, hein. Elle est mal coiffée. Elle porte mal la coiffe. Bah, alle est mal rafulée, chelle-là. Alors, ça se disait dans les deux sens, hein, alle est ben rafulée ou alle est mal rafulée. Hein, dans le sens où elle était bien coiffée ou mal coiffée, mais pas dans le sens cheveux, hein, dans le sens coiffe posée, portée par la personne, quoi. Bon, ça se rapportait bien à la marine, ça. Mais par extension, on va au-delà, hein. Quelqu'un qui met son châle de travers, dit : guette celle-là, commint qu'alle est rafulée. Hein, alle a sin châle tout de travers, alle est rafulée comme un, comment on dit ça, alle est mal rafulée. Ah ben, v'là ben rafulée, ti. Oh, ah ben, te v'là ben rafulée. Et v'là ben rafulée, là, hein. Ah ben, te v'là ben rafulée, à ch't'heure. Pour les cheveux proprement dits, on disait des caveux ben ou mal pignés. Par extension, pour rafulé, on est passé de la coiffure aux cheveux. Puis rafulé a été étendu à l'allure générale. Dites donc, vous êtes ben rafulée, là. Vous êtes bien apprêtée, bien habillée, bien arrangée, bien coiffée. Bon, ben dites donc, vous êtes ben rafulée ch' matin. Pour se rafuler, on utilise un rafuloé. On peut dire aussi un démêloir, un détouloir ou un détouloé. Allez, rafule-te, tes caveux is arbiquent, là. Recoiffe-toi, tes cheveux se redressent. Bah, allez, rafule-te un tiot peu, donc, tes caveux is arbiquent. De quelqu'un de mal coiffé, on dit : Ah, li, s'est cor rafulé par un jour ed grand vint, li. Oh, bah, li, s'est cor rafulé par un jour ed grand vint. Pour dire d'un enfant qu'il est parfait, on peut dire : Mais il est ben arnaqué, ben attifé, ben éduqué et ben rafulé. Il est bien habillé, il a de beaux cheveux, il est bien éduqué et bien coiffé. Il est ben arnaqué, attifé, éduqué et rafulé. On peut pas rafuler un diable qui n'a pas de caveux, hein. Comme on ne coiffe pas quelqu'un qui n'a pas de cheveux, on ne peut pas demander à quelqu'un ce qu'il n'a pas. Oui, oui, c'est ça. Au départ, c'est ça. Ch'ti qui n'a pas de sous, on dit : on peut pas peigner un diable qui a pas de caveux, ouais. On peut mie rafuler un diable qui n'a pas de caveux. Pas possible, ça. On ne peut mie rafuler un diable qui n'a pas de caveux, enfin. D'une jeune fille qui refuse tous les garçons pour se marier, on dit : Elle, alle va rester pour rafuler sainte Catherine, elle. Elle va coiffer sainte Catherine. Elle va rester jeune fille longtemps. Elle, alle restera pour rafuler sainte Catherine. En vieux français, défubler, c'est enlever la fibule, la fibula, l'agrafe portée dans les cheveux pour tenir la coiffe des femmes. Défuler, c'est perdre ou enlever sa coiffe, ou son couvre-chef. Quand on croisait quelqu'un, on défulait s' barrette, on défulait sin capiau. Les hommes, quand is allaient à l' messe, eh ben, is défulaient leu casquette pour les matelots, ou ben leu capiau, hein, pour les gros armateurs. De quelqu'un de prétentieux, on dit : Il est trop fier pour défuler sin capiau. Dans le temps passé, enlever son chapeau était une marque de respect. Li, il est trop fier pour défuler sin capiau. Pour se moquer de quelqu'un qui joue les milords, on peut dire : Et j' vous défule min capiau, monseigneur. Et j' vous défule min capiau, monseigneur. Et j' vous défule min compliment, belle Altesse. Je m'incline devant vous, Votre Altesse. Et j' vous défule min compliment, Votre Altesse. Ch'est biau, défulez vos capiaux. Oh, ch'est biau, défulez vos capiaux. Ouais, défuler, moins utilisé certainement, ou alors il n'est pas parvenu vraiment jusqu'à nous dans le langage courant. C'est plutôt rafuler, hein, qui est utilisé. Mais par contre, c'est vrai qu'à retirer s' coiffe, ben, ça peut être défuler sans problème, hein, c'est pas drôle, hein. De quelqu'un de mal coiffé, on disait : Li s'est pigné avec el peigne du père Adam. Il s'est coiffé sans peigne, c'est-à-dire avec ses mains. Il est pigné avec el peigne du père Adam. Oh, li, il est coiffé avec un clou de 110, li. Il s'est coiffé avec un gros clou. Li, i s'a coiffé avec un clou de 110, hein. De quelqu'un qui a les cheveux ébouriffés, on peut dire : Li, il est coiffé avec un paquet de pétards, li. I s'a coiffé avec un paquet de pétards. Li, il a un paquet de bougies sus s' tête. Il est coiffé comme el grand ruche. I n' frise pon, hein. On peut dire aussi : Ben démêlé, c'est min cousin. Ben démêlé, c'est min cousin. Pour critiquer ou se moquer de quelqu'un avec une coiffure atypique, vous pouvez dire : Qué belle tête qu'il a, min tien. Qué belle tête qu'il a, no tien. D'une femme mal coiffée, on dit : Guette-le, alle a eune tête comme un géranium mal planté. Bon, arguette chelle femme-là. Alle a eune tête comme un géranium mal planté. On peut dire aussi : Alle a eune tête comme un chopard anglais. Elle est ébouriffée comme un pochard anglais. Les Anglais avaient la réputation d'être mal coiffés, notamment dès qu'ils étaient ivres. Un chopard, c'est un bouvreuil. Mais c'est plutôt l'alouette ou la mésange qui ont une huppe. Il a eune tête comme un chopard anglais. Au départ, c'est un oiseau, et puis ben, après, dans le langage courant ou dans le peuple, ben, ça devient un soûlard, un gars qui boit ou un truc comme ça. Ça devient un chopard, quoi. Un pochard chez nous, hein, c'est un peu ça. Avoir une rosace, c'est avoir un épi dans la chevelure. D'une petite fille qui a des nœuds dans les cheveux qu'elle n'arrive plus à démêler, on peut dire : Guette-me, t'as des touillons tout partout, là, commint t'as fait ? Arguette donc, t'as des touillons tout partout, commint j' vas faire ? Passe-me le peigne, là, que j' te détouille. Allez, passe-me le détouilloir. Allez, passe-me le peigne pour te détouiller. Quo qu' t'as fait, t'es tout défulé, là. Où as-tu été traîner ? Tu es complètement décoiffé. Mais quo qu' t'as fait ? T'es tout défulé. Hein, rafulé, dans le sens défulé, où c'est qu'on l'entend de temps en temps, c'est qu'on dit : oh, il y a eu un coup de vint, i s' sont tous artrouvés défulés. C'est peut-être le seul moment où c'est que j'ai entendu le mot défulé plutôt que rafulé. Et là, ouais, i s' baladaient dins chés rues, d'un coup, un coup de vint, i s' sont tous artrouvés défulés d'un seul coup. D'un homme qui se dégarnit, on dit : On dirot l' chanoine Pilon, guette-le, il a pus un caveu sus s' tête. D'un petit garçon qui a les cheveux très abondants et hirsutes, on peut dire : Oh, arv'là l' crignou, on dirot l'abbé Sueur. Arv'là l' crignou, on dirot l'abbé Sueur. Et là, rafulé, là, on trouve pas mal de vieux textes où on parle des matelotes, par exemple à la procession, et puis derrière, il y a tous chés matelotes, ben rafulées, avec leu bonnet blanc, tous ben rafulées, bien coiffées, bien placées, tout ça. Ça, on le trouvait. C'est pour ça que rafuler, hein, moi je suis plus attaché à rafuler qu'au reste, parce que c'est vrai que c'était très, enfin, c'est resté jusqu'à chez nous, jusqu'à nous maintenant, ça. Un baudet qui s' rafule tout seul est toujours ben rafulé, hein.